Ikin buang untin Juang. Juang ne, sila na ko kata. Ya wera ko wena. Aga ekan, ona nene. Yana bakar nang tini ngas tene ne kene kanan ko kage. Aga ona nene. Aga untin Juang bieng te, untin Juang bieng te. Ona untin ma Juang bieng te, oke. Ona nang nikin. Maka yo ne bieng ke ne. Aga untin Juang. O tena ten jeka ne ne kene jeka. Ikin buang ma tan dal ne tin ikin potan. Atan ikin ko na un. Untin ma Juang ya. Ikin ko na kanisa. Ona chan ni yo ne. Untin ma Juang ya. Ya kene jela buang ma Juang tan asan kene un Juang. Un aga un Juang ya. Ikin maka un nang nene. Nung ni ikin Juang. Asi un nangin, nung ni ikin buakin, sanangka ikin buakin, jokin Juang tu muri, Juang tu uruene. Haleluya. Amen. Angka nan min kal ko kake, un yete, jonin, un ti buak tu ni un tu Juang. Mal ko kake, un Juang. Asan ti nyal polisi ni inyi te, juang tera gote ose, nana nyun eke, nana muri kuma eke te, jok kuma eke te. Kena kanisa. Ni chatu ning bacha na nene. Kena gen Juang. Ibal bede a ibet. Asa nangka i gap i Juang. Bede angka Juang yuara. Ibet nyam Juang asa nangka i tieng ma. Tieng Juang. Asa pok nda mawa, nda mena tala, mena tiaran. Mena bo, mena siagan. Mena duanga. Mena agin gabe. Ona nene. Kena on Juang. Angka on dala ibu mong kiti tinu potan ya ke ni. Ya ke Juang. Ona nene kena on Juang angkan Siloman. Ni dang ti tega nene ya jual ko ka pong on Juang. Os tiga nene beta SIC se angka dala on pak tema. On tama Juang. Baje ba wuri ki juwen ne. Un tama Juang bieng te san kena un Juang. Wasti bal kin jual ngela un min ngel ba. Kan yot ban kala kernyen te wenne. Kan yot ban ma ban. Kan yot nong te. Dau kena un Juang. Yang nang tini aja ne. Nang kan nong dar ngeji aja ne te ang ne ne. Ba ola ual ni gin. Jeka bala oni, jeka bala oni, gena bala oni. Asan mafi ngori kengo ba. Siloman ekin yoman te ekin ngori wak, ekin ngori etne no misirin. Al tu dieng, tu kor fis. Asi dieng bala owen na kanin ko kana un Juang asa. Osi ngbo katunor, inje ka asa eje wakana angka san ikin. Bok nan katunor, wala onan yo de yuon kam, ikin lirin to kanen. Onan yo de yuon kam, ikin lirin de kanen. Deka otin ngartun ikin. Ibu aki Juang nanga gena. Asa ikin bene ni ibu aki Juang un gena asa. Tenang kenang e potan ikin mangun te un bane. Osi ikin buak katun ora. Osi gokna un. Un tena ki bieng te nene. Ibu aki Juang ngar gena un gena. Angka sana onge. Baje gok asa. Gorgane tenen dar ngeji potan. Siloman nung ong. Lak ngasa ikin tuwa, ikin ngasa. Ikin bena san, ikin Juang wonten. Waka bali ikin te. Bali ba guang aja ben, ikin oktu ngutin gen asa. Yu bala osi gok se gen pada kang Juang te. Asing si nendara. E yo nendara ngeji pada yo Juang nyam te. Osi ikin bena Juang nyam te, osi aja te gisis. Yo Juang nyam te, bala tieng nek jek ole. Agit ongo wanne, ni man bene jate, ha? Yan at ura on kono jate nama gisi ni wot ni akin de katu ba. Amen. Angka dalang ete ku kuwai. Pong ona nene, a pong a anyeba. Pong on Juang na nyun Juang a kanisa, a gana anyeba. Asa na diara ni katu na rasi etieng jasa, yo war pop tinyal igun kuwalin Juang tu. Ni katu rone, nani kacha tu wari ba. Nani kacha a yong ba, dala kacha i. Boy, kan nyam Juang. Amen. Ikan nyam Juang. Ori yo nan ikate. Nan gengel, ori ke to bos, nan gengel kete, kete berama. Os nan wun gel, Juang ka jiba. Yang de kuas. Boy, kan ngene, kan ngejong ya, gisis ko bom. Onge, senang kita ngete kasan. Onge nene, kan onge toran. Onge nene, ken onge, e bok sa jeka bala, Juang bok ke ngai kite. Asan ing yor tung wok ngai ko ong mo ko ba. Ing yor tung wok ngai ba. Ang ko ong wok ne poch ne asan ang ko ing sini. Jeka nene, nang teno. Eken, mi unge, Juang bieng. Sek mbala. Ol. Ya asa ol ga nang tining asi buage. Juang uñ ga ol ga make. Amen ting den ko kin ol ko nene. Baje ko tiene men bala ko kin ol ko nene ko ol. Ibal ol ong ta me ilis ol jamin. Ya digan waka be ibal ke duk. Dek asa nang uang ara aca nang ong ne ba. Waka nen uñ ga Juang. Jet Juang uñ. Juang uñ ga jet. Juang uñ ga war i yum i war warda si war i warda. Nang waka bal nang waka da kana pam bim ko kana wele, kana lili, kana ayu, kana ol. Waka ne gen waka Juang bo ka cenen ti maka yod ne. Maka bal bu waka Silaman ba. Gen waka ne non karama asa. Yaw gen asa yum ri gin wase kan nang ri jet e gin jen Juang nen. Ije je Juang. Nani boy ba. Asa na waka wan. Bu waka er mi Silaman. Ek et a waka bal ki yim. Yet asa Juang talum bu waka igin te. Waka da. Dal meng dang kun. Nong de. Gen de. Meng de gok ta ko cin Juang te. Ti bal je bala nang Juang yu war ni yo si ngen i. Ni Juang ngen eke. Amena i. Mang ni o si eke bal eke. Namun ong ne bena sa. Ang tala nge tining na kodo. Jeka nang Silaman wana. Dena jeka ko facan juang talan. Eke buah kan taban. Yau maka wa kan bala in. Eke buah kan eke wa kan tawa tin eke te. Pasi ngok tin. Bal je eke nge sinikin. Bal je ko ti yo nen. Os te pang pang on ba on nene. Isi ka ce biang jamang. Min ga pieng al damang budum ba. Ya ga ne pong ma. Buah ga juang nen. Asan ga nen aga anun. Inya juang tanam man. Inya ne kanisa ji. Ya ga anun juang ata ong. Wala ata ong ba. Ga yo da gisis. Ya yo gok jekanen juang nyamte. Asan na jat buah juang. Ya buah juang ya. Te buah juang asa am. Ek dang kun kun jagena. Kana jet juang juang un ga ya jeje juang. Kana ol kana kan nga eke. Kana jur. Iye ek nyam da san eke. Pocin ya jun nang. Nangka ne kana nangka. Yan igin pungtin ya jan ti juang talan. Te nangka nang ti juang talan potan igin ne. Ese waka ben. Waka ana nene. Da ma basir ben. Second ben. Sida. Bed. Dana yakan ben nin. Dan men dan kanene. Ya kana mara sino. Ay kan guwag da. Wo na ek ben onge. Wati ito. Buah ba igin batin. Dira. So ma fatin nene, okay. Ek wen be. Which one is for this? Waka share yako. Ayo taban. Yeah, خلاص ولا. Ay, kala sa si ikin wakda. Babal jasa bala yuar tani ikin nene. Ya gana gana. Gini warta. Gini gini wutuma. Gini nene. Gini nene mang wute. Pas yala ikin tawala ikin kok kocin juang tu. Yala ikin wutun. An kok tu. Pas ikin tawala gisis. Wutun nyamo. Pas yala cekin. Pas yala. Dikon. Sabab angka yala badak cewek di jang ikin nung na jang cewek di jang. Ya singkat tawal barnam. Men men ol tawal kat barnam bal ikin wutun barnam di wan. Ban ni warta, ak ek baden gen mut di gen nen. Wa ik sok tin juang tin nyam. Wa yan juang tala nyal, poli jas wa ka ben asan anka. On kat nura. Oi, ti ben ta chal non, asan mut non, jit nen ye. Siak ni kom na gena, nang dek in wen ne, eke apok nyalang. Anka ona nen. On buak na sa, kat nura sila i. Siak i, ken ni, sila. Juang tala na on mut tin. Gen ta che bala, ni. Utum donen. Tola nene, wat yer di yenti, yenti. Amen. Yenti. Siak na yas kiti juang. Amin. Amen. Baik, kan gen unne ke, kala ing wiyo. Iya, teri. Or baru. Come on, number one. Ay won kala ing ma te won na sa na wa. Balki bojwa, mura kota kata kurinye. Jwa no balki bojwa. Balki bojwa, balki bojwa. Bueno, para que continúan.